Direction right. Right, forward! Quick, march! March off the colour party! Halt! Battalion! To your colours! Present arms! Battalion! Slope arms! RSM, please carry on. Battalion! Fall out! Battalion! By the right! Quick, march!